अरे खाए के रहा घास भूसा, और खाई लिहिस लकड़ी। खाए के रहा घास भूसा, खाई लिहिस लकड़ी। ए डॉक्टर बाबू, अरे ए डॉक्टर बाबू, बीमार मोरी छगड़ी। ए डॉक्टर बाबू, बीमार मोरी छगड़ी। ए डॉक्टर बाबू, हाय रे हाय, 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 हुर्र, हाय, हुर, हुर, हाय। ए डॉक्टर बाबू, बीमार मोरी छगड़ी। ए डॉक्टर बाबू, खाए के रहा घास भूसा, खाई लिहिस लकड़ी। ए डॉक्टर बाबू, बीमार मोरी छगड़ी। ए डॉक्टर बाबू, बीमार मोरी छगड़ी। ए डॉक्टर बाबू। देख लियो भैया लोग, अब तोहरे लोग ही देख लियो हमरे संगे इंसाफ। अब तोहरे लोग सोचत होबो, जवन कल्लू बैठ के बरियड़ी पे, बरियड़ी बैठ के जवन कल्लू गाना गावत रहिन, अपने फूलगेना क ताड़त रहिन, आज उ कल्लू, आज उहे कल्लू, उहे कल्लू आज छगड़ी चरावत हन। देख लियो भैया लोग, ई हमरे संगे नाइंसाफी भय बा, हमरे संगे नाइंसाफी होत बाई। लेकिन अब का करी भयवा, अब तो हमरे भैया हैं बड़का, तोहरे लोग जानत ना होबो आज तक। लेकिन आज बतावथई, हमरे ठो बड़के भैया हैं, जौन बम्बई कमात रहिन। अब वह ससुर बम्बई से कमाए के आइन है, अब पहुँचते हम्मे खत्ती दू ठो छगड़ी खरीद देहन। अब छगड़ी खरीद के कहथे, "लेके जाओ, एका यह गली, वह गली चराओ।" अब तोहरे लोग बताओ भैया, मने हम छगड़ी चराए लायक है हो, हैं? अब हम छगड़ी चराई? बताओ तोहरे लोग, अब इहे कुल रहि गा बताओ, अब हम छगड़ी चरावथई, हैं? अपना तो कमाए के आइन बम्बई से, मेहरारू लइके मस्त घरे ऐश करत हैं, मस्त आग जला के तापत हैं कौड़ा, और हम यही ठंडी में देखो बैठ के छगड़ी चरावत हैं। लेकिन अब का करी भैया, मजबूरी है। जौने दिन हम रुपया कमाए लागब ना, उन्हें बता देब कि रुपया गर्मी होला का, और रुपया गर्मी हम्मे देखाई ना, कल्लू के रुपया गर्मी वो देखाई ना, उन्हें हम देखाई पैसा गर्मी का होला, तो हम कमाब तब, ठीक बा? अब भैया खाली यह डर लागत बा कि हमार फूलगेनवा कहूँ हम्मे ना देख ले भवा, नहीं बड़ी बेइज्जती हो जाए। ऊ कही कि कल्लू हमार छगड़ी चरावत है। हाँ। अरे बाप, अरे बाप हो, यार देखो भावा यार, जवन कहन उहे होई गए। हाँ, जवने डर रहा वो होई गए, फूलगेनवा आवत बा। अब हम का करी दादा, अब हम कहाँ लुकाई? अरे का हो कल्लू डार्लिंग, का हाल बा? हाँ, अरे छगड़ी वगड़ी कहिया से तू चरावे लागे हो? देख लो फूलगेना, सारी दुनिया मजा ले ले हमार चली, लेकिन तू ना हमार मजा लेवल करो। तू हमार मोहब्बत है यार, मोहब्बत। और तू ही हमार मजा ले लो ना, तो हमरे दिला के अंदर में इतना तकलीफ होला ना, जैसे लगे करेजवा के छुरी से फाड़ दे यार भवा। हाँ, तू ना हमार मजा लेवल करो। ई तो कोनो बात नाई बाटे कल्लू। हाँ, ई कुल ना कहल करो। अब मने बताओ, छगड़ी तू चराओ तो तोहार मजा नहीं ली क्यों? हाँ, चाहे जे देखी सबे मजा ली तोहार, मजा ले वाला बात ही है। हाँ? अरे जवन कल्लू आज तक खाली बनेड़ी बैठ के गाना गाइन, उहे कल्लू आज छेड़ी चरइहैं तो सब हंसी नाई हो? हम ही का, जे देखी तही हंसी। हाँ, तो शुक्र मना हम ही खाली देखे बाटी। गउँवा मा और सब देख ली ना तो सबके सब हंसी कल्लू, सबके सब हंसी। और हमरे ऊपर हंसी, तोहरे ऊपर हंसी, सबके ऊपर हंसी। तोहरे ऊपर तो खाली यह नाते हंसी कि तू चरावत छगड़ी, हमरे ऊपर सब ई कहि के हंसी कि देखो फूलगेनवा के बॉयफ्रेंडवा छगड़ी चरावत बा। हमार कवन इज्जत रहि जाई बताओ, हैं? अपने फूलगेना के बारे में तू कब्बो सोचो कल्लू? कब्बो नाही सोचो तू, हैं? फूलगेना क कवन इज्जत रहि जाई बताओ? फूलगेना, तू हमार मजबूरी समझत नाही हो, ठीक बा? जब से हमार भैवा सार बम्बई से कमाए का आए बा, तब से खाली एक्के बात रटे बा, या तो कल्लू तू छगड़ी चराओ या तो पढ़े जाओ। अब तू बताओ, हमार पढ़ाई मन लागत नाहीं, छगड़ी हम्मे चरावे नहीं देबू तू, हम का करी बताओ? हैं? कुछू ना करो तू, ठीक बा? कुछू ना करो। अगर तोहार नाई पढ़ाई में मन लागे, तो अपने दादा माई जाए बोलो कि हम नाई पढ़बै अब, ठीक बा? ना पढ़ो, लेकिन तू या तो हम्मे छोड़ दियो या तो छगड़ी चराई छोड़ दियो। हमार तू नाम ना बोरो कल्लू, बताए देत हई। सब इहे कही देश दुनिया कि देखो फूलगेनवा के बॉयफ्रेंडवा छगड़ी चरावत बा। हमार कवन इज्जत रही, तू अपने दिमाग से सोचो, हमार कवन इज्जत रही? अगर तोहार भैया कहथे या तो पढ़ो और या तो छगड़ी चराओ, तो अपने भैया से कहि द्यो, "ये भैया, हमहू जाथई कमाए, अब हमहू कमाए के लइके आए।" बात खतम। ऐसे नाई बात खतम होई जी फूलगेना, उठा के लाठी इतनी मार मारी ना हमार पिठिया टूट जाई। और तो और, सारे इतना सनकी बा, अगर मेहररुआ कह दी कि कमवा करो तो उहे करल है। हमरे भौजी क अतना मानल है कि का बताई, जवन कमाई सार भौजी के दे दी, अगर 10 रुपया मांगे के रही तो सार कही, जाओ अपने भौजी से मांग लो। अब तू बताओ, ऐसन सनकी मनई सामने हम कैसे मुंह खोली आए? कल्लू, तुम्हें एक बात बताई, अगर फूलगेना से मोहब्बत करत हो तो छगड़ी चराइब छोड़ दो, और अगर छगड़ी चराइब नाही छोड़बो तो फूलगेना छोड़ दो। फूलगेना भुलाई जाओ, भुलाई जाओ कि फूलगेना के रहा तोहार, ठीक बा? फूलगेना अब तोहरे हाथ नहीं है। हे हमार फूलगेना, ऐसन ना करो तू, ऐसन करबो तो हम जीते जी मर जाब। हम का करी बताओ, हम का करी? जवन तू कहो तवन करी। अगर छगड़िया नहीं चराए तो सार बड़ी मार मारी हमें, अब तू ही जवन कहो तवन करी। तो हमार एक बात सुनो, एक बात सुनो हमार कल्लू तू, ठीक बा? जतना तोहरे भैया के हक बा घर पे, उतना तोहरो बा। अगर ज्यादा बोले तो कह दो हमें बांट के अलगे कइ दो, हमें बांट के कइ दो, अलगे कइ दो, तब वो नहीं बोलिहैं, ठीक बा? जा कहो कि जतना हक तोहार बा घर पे, उतना हमरो बा भैया, हमसे काम तू नहीं करवा सकते हो, ठीक बा? अगर हमार मन कही तो करब, नाही कही तो नाही करब, अगर जबरदस्ती करबो तो हमार बांट के अलगे कइ दो, बात खतम। और कहूँ मारे लाग तब हम का करब? अरे ऐसा कैसे मारती है? जहाँ बांटे के नाव लिहो, देखो तुम्हें वही दिन से कुछ नाही कहिहैं कल्लू, तुम्हें कुछ नाही कहिहैं, तू खाली जाके गई कहो तो। फूलगेना, तू बात मानो। हाँ, सही कहो तू। अब जाके हम ऐसा कहब, अब ऐसा कहब, अब हम छगड़ी नहीं चराई, बहुत हमसे छगड़ी चरवाई लेन, अब हम ऐसा कहब जाते। ठीक बा फूलगेना, हम जात हई, हम जात हई, ही लागे अब कहब, हम ही लागे जात हई, ठीक बा? ठीक बा, तो जाओ घरे अपने, हमहू जात हई अपने घरे, अब तुरंत हम कह के आवत हई। ठीक बा, ठीक बा, जाओ, जाओ। बड़ी ठंड बा भइवा, बड़ी ठंड बा यार। एकदम समझ लो जड़ाई गए आज। नहाए के बाद खाना खाई लो भइवा त बड़ी ठंड लागाला। अगर खाना खाए के बा त पहिले खाई लो, तब नहाओ, तब बढ़िया है। अगर नहायो और वहाँ जाए खाना खायो, तब बड़ी ठंड लागाला भइवा। एकदम समझ लो फाट के हाथ में आ जाला। एकदम जड़ाई गए यार। कोटियो नाही बा, सोचत है एक ठो कोट खरीद ली आज। मेहरा बस मांग ली रुपया, और चल के एक ठो कोट खरीद ली 500-600 के, तबे जाड़ कटी, नाही तो जाड़ कटी नाही। एक कोटी से ठंडी जात नाई सार, बड़ी ठंड होइ गवा बाटे यार। को भइया लोग, तोहरो लोग किहाँ ठंडी पड़त बा? जेकरे किहाँ ठंड पड़े लाग हो बढ़िया से, हमरे लगा कमेंट कइ दो तनिका। कमेंट कइके बताओ, हमहू देखी केकरे केकरे लगे ठंड पड़त बा। अउर हाँ, अजय कार्टून चैनल देखो नीचे देखात होई, अजय कार्टून चैनल पहिले सब्सक्राइब कइ लियो नीचे जाए और बेल आइकन जरूर दबाओ, ठीक बा? अउर कमेंटवा करो, देखी केकरे केकरे किहाँ ठंड पड़त बा अउर के कहाँ से देखत बा, ठीक बा भइया लोग? चली मांग ली मेहरारू से रुपया, अब जाई आज एक ठो कोटिया खरीद ली, तबे जमी, नाई तो ठंड कटी नाई, बड़ी ठंड है। अरे ये गजोधर क मम्मी, गजोधर क मम्मी, अरे कहाँ है हो? मेहरबानी करबू? अरे आवत है, आवत है। अरे का हुवे माई के, एकदम गोहार लगाए हो दादा तू, आँय? आवत है, रुक जाओ, रुक जाओ, आवत है। का हुवे बताओ? हम इहे कहा थई कि बड़ी ठंड पड़त बाटे और तनिका दइ देतियो वही में से 600 रुपया, अब जाए के एक ठू कोट खरीद लाई। हैं? का कहा थियो? अब खरीद ली यार, नहीं ठंडिया कैसे पार होई? हाँ? कोटी? अउर जवन लादे हो का होइ? हैं? जवन लादे हो, हुए का? कोटी नाही हो? कोट खरीदबो? अरे कोटिए होइ हम मानऽ थई, लेकिन अब मान लो कहूँ आवा गवा या गन्हाउर होइ जाए का धोई दी, तब फिर का पहिरब? हैं? जैसे कि बताओ, ढेर गियाना ना झारो, ठीक बा? तोहें जाए कहाँ बा हो? कहाँ जाए बा तोहें? दिन भर हियाँ बैठ के कुर्सी लेके खाली सिहकाओ हाथ गोड़, अब जाए बा कहूँ। देखो का बूट चाहे है, जूता मोजा। निकाल के देबू कि नहीं बताओ? मार के नौटंकी किए है एकदम। देय के हो दियो, ना देय के हो तो बवाल खतम करो, ठीक बा? जैसा लागत ई कमा के लइके आ रही है अपने नैहरे से, ना देत है। हमरे कमावा रुपया हम ही ना पाई, बताओ ही। हाँ, कुल हम नैहरे से लेके आए तबे तो तोहरे होई, बस तो होई नहीं। कुल नैहरे के खाओ तू, इहे तो बा। ना दिए रहे हमरे दादा, ठीक बा? बहुत दिए हमरे दादा, भारी भारी के जौन गहना लेके आ रहे कुली ना, बेच बेच खायो है, वो कुल का होई गया? हाँ? बक्सा, बड़का छोटका बक्सा, बेड, अलमारी, कुल ले ले आ रहन, मने थोर लेके आ रहन। एक टाली भर के खाली बर्तन दिए रहन हमरे दादा। हाँ, समझे? का नैहरे से लेके आ रहन, नैहरे से लेके आ रहन। कुल नैहरवे वाले दीन है हमरे। आहा बड़ा। तू कौन दिन रात कामे अइबो? तू का देबो कमाई के? अरे तो भगवान रुपया हम ही तो कमाई तो का दिए है रे। हैं? हम ही तो कमाई दिए हैं। हमरे कमावल क रुपया हम्मे तैं ना देबे, बताओ ही। हाँ, हाँ, ना देब, जाओ। काहे हम्मे दिहो? का करे क हम्मे दिहो? तू ना देबू, तोहार दादा दिहैं, बताइ दे थई हम। दहिजरा क पूत, तू हमरे दादा प गयो, तू हमरे दादा प गयो, तोहरी मौती में किरा परै। रुक जा, रुक जा, तू हमरे दादा प गयो है तू दहिजरा क पूत, रुक जा। अरे हमार जबान फिसल गए, अरे हमरे मुँह से निकर गए गजोधर क अम्मी, अरे हमें माफ कइ द्यो, अरे हमरे मुँह से निकर गया है। अरे तू एतना गुस्सा जाबू हमें पता नहीं रहे, हमरे मुँह से निकर गया, हमें माफ कइ द्यो, माफ कइ द्यो हमें। माफ कइ दी तोहें दहिजरा क पूत, माफ कइ दी, आँय? दिन भर बैठ के हियाँ कौड़ा तपबो तू कुर्सी लगाई के, अब तनिका भर कुछ हम ना करी त तू हमरे दादा प जाबो तू, हैं? रुक जाओ, आज तोहार खैर नाई बा, बताइ दे थई। अरे कहा थई ना, हमार जबनिया फिसलि गय, हमरे मुँह से निकरि गय, हमें माफ कर दियो, माफ कर दियो, हमें माफ कर दियो। माफ कर दियो हमें। माफ कर दी, माफ करे वाला है। होश में रहि के सोच समझ के बोला करो, बताइ दे थई हम, ठीक बा? ये तू ओका दहिजरा क पूते क बिन मतलब का 10000 के छगड़ी खरीद दीन है, उहो हमसे एको टोक नाहीं पूछिन है, ठीक बा? अउ यहाँ बाहर दिन भर लेके देखो, चला बाटे, घूमत बाटे। एक दिन छगड़ियो बेच ली, तू कथू ना रहि जाबो। कहनो क देखो, छगड़ी खरीद के दीन है। अरे जब नाई पढ़त लिखत रहा त हम कहन छगड़िए चरावे, कम से कम दुइ चार पैसा वहीं कमाई जाए बेचारा। दुइ चार पैसा, दुइ चार पैसा, अच्छा 10000 फ्री धरा रहा, गइन है वका भूज आइन है। अच्छा ते बता, आज हम चार पैसा कमाए लागे, अपने भइवा क बारे म नाई सोचब, आँय, त उहे हमार महतरिया हम्मे का कही? कबो सोचियो तू ई बात? महतरिया का सोची, हैं? महतरिया तो हरदम अपने छोटके बेटवा से बोलाली, हरदम छोटके बेटवा बारे में सोचाली, हैं? कबो तोहरो बारे में सोचा थी महतरिया, हैं? हरदम छोटके बेटवा, छोटके बेटवा करे रहा थी, हमार छोटका, हमार छोटका। ये भैया, भैया हो। लियो, आइ गा दहिजरा क पूत। का बा कल्लू, का बा? अइसा बा भैया ना, अम्मा के बुलाओ अउ तुहू आओ, तोहरे लोग से हमें जरूरी बात करे बा, ठीक बा? भौजियो हियाँ है, हमें सबसे जरूरी बात करे बा। अब का रे दहिजरा क पूत, छगड़िया का होई रे, हैं? अबही कहिए तोका 10000 का छगड़ी खरीद के दी, छगड़िया का होई? छगड़िया जाए भाड़ में, ठीक बा? कल्लू अब छगड़ी नाई चरइहैं। अब अम्मा के बुलाओ और भइया तुहू, भौजी तुहू, सब जने हियाँ रुको। अब बात होई, अब फैसला होई। अब फैसला? कवन फैसला? पहिले अम्मा के बुलाओ, ओकरे बाद फैसला होई। बूढ़ा हो, ये बूढ़ा, अरे कहाँ है? निकरो बहरवा। ये देखो तोहार बेटवा गियान बा, दहिजरा क पूत। का होई ये पतोहिया, का होई गा? ये देखो तोहार पुतवा गियान बा, ये देखो का जानी तो फैसला करत बाय। का भे कलुआ, का भे रे? भवा कुछ ना अम्मा, अब फैसला होई, अब फैसला होई खाली और कुछ नहीं, अब भवा कुछ नहीं। चलो प्रधान के बुलाओ, सबका बुलाओ, अब फैसला होई। का कलुआ बोल पाई अपने अम्मा से कि हमार बंटवारा कइ द्यो, या हम भइया में नाहीं रहब, हमें भइया से अलग कइ द्यो? अगर देखे के होए तो अगला पार्ट देखे के ना भूलो। अउर हाँ, अजय कार्टून चैनल सब्सक्राइब करो, बेल आइकन के जरूर दबाओ अउर कमेंट जरूर करो भइया लोग कि वीडियो कैसन लाग। और अगर अगला भाग देखे के होए कल्लू के बंटवारा तो चैनल सब्सक्राइब जरूर